Jadi nuraka, tanyoe tajak ateueh tutoe nyoe. Na cara ngat bèk tutông? Na. Kiban cara? Teuntèe tatahu jameun peugah. Nyan keuh jeuet nèk tanyoe jameun ka lheueh geupeugah jalan woe syeuruga nyan. Bajèe-bajèe jakèt ka lheueh geucop. Ka lheueh na rompi-rompi anti api. Anti apui lom, apui nuraka. Peutra bajèe nyan? Salli wa sallim, sallim ya Rabbi. Ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjôngan kami. Ya Habibi, ya Muhammad, neuprèh umat bak ulèe titi, di sinan neuprèh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi, di sinan neuprèh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Nyan seulaweuet beurojéh. Gohlom na listrik nyan. Lagèe nyoe na soe kheun lé bid'ah. Nyan jikheun seulaweuet bid'ah. Alah hai ureueng pungo tu. Bèk peugah nyan sakét até, teuntèe kapoh sa malam, teuntèe buet aneuk keudéh teun bin. Bang na keudéh awak nyan teuh ureueng pungo, pungo tanyoe. Na seulaweuet nyoe. Pat itu biet seulaweuet nyan? Jameun na geubeuet ureueng nèk tanyoe. Tanyoe lagèe nyoe ka hana tabeuet lé. Lam kitab Daqaiqul Akhbar, rupa jih meunoe geupeugah. Lheueh geusidang inan bak mizan, lheueh geuhisab, tanyoe mandum ka geuyue ék tutoe. Nabi, abéh ceurita tanyoe geuhisab mandum, geubeudöh Nabi Muhammad Rasulullah. Nyoe dub sayang Nabi keu tanyoe, nyan keuh jeuet bèk lé talawan geuh. Bèk lé talawan Rasulullah. Dub na sayang Rasulullah. Aneuk droe geuh hana geuseutöt phôn. Tanyoe geujak prèh, sabab aneuk Nabi umat geuh cit. Siti Fatimah nyan umat neuh. Artinya hana neujak cok jih phôn, hana neujak cok Siti Fatimah phôn. Geujak dong Nabi bak ulèe tutoe. Nyoe inoe geudong Rasulullah. Inoe geudong malaikat Jibrail. Bak geungieng Nabi ka geuplueng keunoe bak ulèe tutoe nuraka, malaikat ka buet, plueng mandum. Jak peungon Rasulullah. Geupiké lé malaikat ho geujak Rasulullah. Rupa jih Nabi inoe geujak dong. Ka geuteupeue that treuk tanyoe, tanyoe jak ék tutoe. Dari sidéh puta keudéh. 500 thôn jak, barô trôk keunoe bak ulèe tutoe. Luwah blang Padang Mahsyar. Meunyo teukeudi jeuet keu lapangan bola kan, teusuet lidah, teumaté, gohlom meurumpok cok piala. Gon tameupat ho taneuk masôk. Luwah blang Padang Mahsyar. Beudöh tanyoe trôk keunoe, inoe geudong malaikat Izrail. Malik Mawöt inoe dong. Malaikat Mikail inoe dong. Inoe Izrail ngon Mikail, malaikat dari nyawa. Inoe geudong Nabi Muhammad, inoe Jibril, inoe Izrail, inoe Mikail. Lhèe droe malaikat, Nabi sidroe. Trôk keunan, tanyoe ka tajak trôk keunan sidroe. Sidroe-droe jak. Geutanyong lé Nabi. Geuseutöt lé Rasulullah. "Min ayyi ummati, min aina ummatika? Min ayyi ummatika?" Kamu itu umat mana? Tajaweueb tanyoe, "Ummatika ya Rasulullah, lôn nyoe umat droeneuh." Nyan ka jeuet lagèe tapeugah bunoe, tanyoe tajak keunoe malam tajak peugah, "Lôn nyoe umat droeneuh ya Rasulullah." Geutanyong lé Nabi, "Ata'budullah fid dunya?" Na ka ibadat jameun dalam dônya? Nyan ata nyan wajéb tanyong, Teungku. Pakon wajéb tanyong? Karena nyan aturan. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Muhammad, bi syafaat. Soe nyang galak gata, tapi aturan berlaku. Peutra aturan, beuna seumayang. Peutra aturan, bèk durhaka, bèk murtad kepada Allah. Peutra aturan, beu le seulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyan barô jeuet geubi syafaat. Karena Nabi geupeugah, "Man akhta salawata alayya faqad akhta tariqan ilal jannah." Beurangkasoe mantong nyang hana meuseulaweuet keu lôn, hana soe tulông untuk trôk dalam syeuruga. Nabi keuh peunolong geutanyoe. Geutanyong lé Nabi, "Na ka ibadat?" "Na. Ka lheueh ya Rasulullah na lôn ibadat, ka lheueh geutimang bunoe amai lôn." Geu-anggôk Rasulullah. Dudoe geutanyong, "Ataubata fid dunya?" Na ka taubat lam dônya jameun? "Na ya Rasulullah, ka lheueh lôn taubat dan bunoe ka lheueh geupareksa." Pertanyaan terakhir, "Atusalli alayya fid dunya?" Na ka meuseulaweuet keu lôn masa dalam dônya? Nyan meunyo na tameuseulaweuet, Teungku, tajaweueb na. Meunyo teukeudi hana, taneuk peungeut, Malik Mawöt nampak geudah. Beungèh nyang Malik Mawöt, ka peugah lagèe na. Meunyo hana, kutarék lom. Hana jeuet. Malik Zabaniah ada dua wék-wék. Geungieng lé keu geutanyoe. Peugah lagèe na, watèe nyan hana sulét lé. Na lôn meuseulaweuet, ya Rasulullah. Awak nyang peugah bid'ah mulod, awak nyang peugah bid'ah meuseulaweuet, bah meunan keudéh, bék that peureumeun. Teungku, hana meuho tajo. Nyang ka jeuet nyang kira-kira ka leupah tuto, riwang, bang. Hana peue tapeubeuhe-beuhe droe, nuraka prèh, teungku. Preman jeuet, bék ngon nuraka. Bék tapreman droe ngon Malik Zabaniah. Kon syara buah geuh nyoe. Hana pat musyawarah idéh, teungku. Tanyoe batat jeuet, bék ulok-ulok. Batat lagée batat. Teutapi beuna atoran. Geukheun lé Rasulullah, "Meunyoe gata na tameuseulaweuet, mumat jaroe dua teuh." Nyoe lagée geupeugah lé Teungku Kuchik bunoe. Geucok jaroe geutanyoe lé Rasulullah, geubantu ék ateueh tutue. Kon geujak intat trôk blah déh, le that buet laén. Ék geumat jaroe ka jeuet. Mat jaroe dua teuh. Geumat jaroe tanyoe lé Rasulullah. Nyan meunurot tanyoe ngon Nabi. Meunyoe ureuëng nyang sayang-sayang Rasulullah, teuka geuwa. Geuwa lé Rasulullah, geugusuek-gusuek bak badan teuh. Pakon? Nyan tu apui nuraka nyan meusidroe hana yô i. Nyang na yô i tok keu Nabi Muhammad. Kan sabab geupeugah lé Allah, nuraka, kupeuhareuem kah keu Muhammad. Dan bék kaci-ci pajôh umat Muhammad nyang kulét jih na imat lé Muhammad. Lagée hareuem kah kapajôh Muhammad, bék kapajôh umat Muhammad nyang seumatéh deungon lôn, nyang seumatéh deungon Muhammad. Meunyoe kapajôh, kaingat beutép, geupeugah lé Allah. Kutot kah. Nyang bék mumang teuma deungoe kiban geutot apui. Nyan hana kureumpok peugah malam nyoe, kupeugah teungku jak ukeue teungku. Nyan na panyang umu teuh. Ka lheueh geumat geutanyoe lé Rasulullah, nyan leupie tubôh tanyoe. Jak ateueh tutue, apui hu uju, tanyoe gèt biasa, rileks. Jenguk-jenguk keudroe keudéh. Gèt biasa. Ngieng-ngieng keudroe keudéh, putra na deuh di yub. Ureuëng nyang hana amai, bani gilhö sitan tutue dalam nyan, hana teuhah payông. Nyang ka jeuet geupeugah lé Allah putra, "Faman zuhziha 'anin nar." Siapa yang lepas daripada neraka, wa udkhilal jannah, meureumpok tamong dalam syurga, faqad faz, kamulah manusia yang sukses. Sukses dunia dan akhirat, seulamat bak apui nuraka, meureumpok tamong dalam syurga. Bék sukses inoe dônya, sukses inoe dônya, hai tabileueng ku, sabab sukses nyoe le that versi. Sukses supir moto, titrôk bak tikungan meureumpok muet, nyan sukses. Hana rhôt lam jurang. Sukses ureuëng jak u laôt, geulabôh pukat rôh eungkôt hana keunong kareueng. Sukses ureuëng meukawén meureumpok keuturonan. Sukses awak jak sikula meureumpok ijazah. Isambông kuliah meureumpok keurija, sukses meunurot droe. Sukses ureuëng ék u, geureumpok trën. Hana putôh peureungkot, han teuhah payông. Lagée geuék meunan geutrën, nyan sukses nan ni. Sukses ureuëng meukat, trôk thôn, geupeutupat keudè, iwoe pangkai, na laba trôk jakeuet, nyan sukses. Nyan teungku sukses nyan. Sukses pura-pura. Sukses ureuëng meulangông hana buhuek. Sukses ureuëng meu'umong geureumpok keumeukoh. Bék tapiké keu sukses nyan. Sukses nyoe mana cara? Ayah yang sukses adalah ayah yang bisa menyelamatkan istri dan anaknya daripada syurga. Sidroe anggota keluarga rhôt dalam nuraka, mandum wajib tamong. Kupeuingat. Bék teungoh nahôi lôn. Han kureumpok peureumeun droe, di lôn tu kupeuglah droe ku. Maséng-maséng peuglah droe bak Allah, lôn kupeuglah bak Allah, peuglah bak Rasulullah, sama-sama peuglah. Nyang bék teungoh meudalèk lôn. Nakheun teungoh watèe sidang. Ya Allah, na geujak Abiya Jeunieb, ureuëng nyan hana geupeugah. Nyoe kupaleuet neuh. Idéh kuprèh neuh, bék na sidang lôn idéh, bék meudalèk-dalèk. Nyoe ka lheueh tapeugah. Meunyo teukeudi meungon, meungon meubit, bék meukarat teungoh uroe kiamat. Na kadeungoe mandum? Nyoe malam nyoe kupeuingat, ramè that ureuëng deungoe, nyoe na malaikat. Malaikat na tuléh ka lheueh kupeugah. Bék teungoh meusalah lôn lom. Beudôh tanyoe ék ateueh tutue nyan. Insya Allah meunyo ka geumat lé Nabi tanyoe ka aman. Kiban rahmat geujôk lé Allah meulalui Nabi Muhammad. Na awak nyang ipeugah hanjeuet meuseulaweuet, maka cukôp paléh. Ka droe i jeuet keu asoe nuraka, tanyoe-tanyoe beuseutot jih. Bék cara meutuwah, bék panyang tuto nyan. Wallahu a'lam.